Kusein Tɨmbo 15 ŋam 18, sambat 16. Kunum Yambattɨ Abrahamgɨta e-top tɨŋguk. Papalembi Molomdɨ doundei plon Abrahamda ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Abraham, dɨk nɨm mɨsɨwɨŋ. Nak gep kamaimbi tuan wopum loloŋ sɨnɨk wɨn gametat. Gan Abrahamdɨ ŋɨndɨŋ tambane nɨŋguk. O Molom, nokok Wopumna. Nak gamaŋ yamɨn kuleta Eliese Damaskus it kwelan nanin, endɨ nokok kɨtnan dɨp gɨtɨk wɨn kasɨleukak. Wala tɨmbi tuan walɨ nɨtek nep tɨmbɨ paŋgɨtauk? Wɨndɨŋ eŋɨpi yousɨmbi nɨŋguk. Dɨk nokok komblinna no nɨm namguŋda tɨmbi kena gwaŋgwa no nokok ilan indaŋguk wɨn Eliese endɨ nokok kɨtnan dɨp gɨtɨk wɨn ep kasɨlem kuukak. Eumbi Molomdok man manda no endoŋ indaŋguk wɨn ŋɨndɨŋ. Elieselɨ dɨkok kɨkan dɨp wɨn nɨm kasɨleukak. Tambo wɨn dɨtnalok nɨŋaŋga sɨsɨnɨk en wakan kɨkan dɨp wɨn kasɨleukak. Tɨmbi Molomdɨ Abraham sel it pawan naŋgɨp pɨmbi nɨŋguk. Dɨk dauka deium lowɨn. Tɨmbi tɨkap dɨk tuopta domboŋgɨp kunum plon kalaŋ wɨn kunaleka. Wɨndɨŋ eŋɨpi yousɨmbi nɨŋguk. Dɨkok komblingailok kunakunatsɨ walɨ domboŋgɨp wolok tuop tɨnekalɨŋ. Tɨmbi Abrahamdɨ Molomdɨ eŋguk wolok tuop tɨmbekak wɨndɨŋ nandɨ-kwambɨŋ daŋgukta tɨmbi Molomdɨ en ka-nandum ama dɨndɨm sɨnɨk tɨŋguk. Tɨmbi ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Natna Molomdɨ kwet ŋɨn gamambi pakamektok nandɨlet. Kusei wala tɨmbi dɨk it kwet koi Ur Kaldia kwelan patak wɨnanin ŋandɨŋ ganaŋgɨpi bɨŋgut. Gan Abrahamdɨ nɨŋguk. O Molom, nokok Wopumna. Kwet ŋalɨ nokok gɨŋgɨt patnamekak wɨn nak nɨtek plon sɨnɨk nandɨ-kwambɨŋ daut? Eumbi nɨŋguk. Dɨk ŋambi makauk tamɨn sim no, gɨt meme tamɨn no, wakɨt sipsip wapai no, walɨ gwɨlatsɨ tɨpet gɨt no tɨndɨn. Tɨmbi mambaip no, wakɨt monɨk sim mambaip wandin no wɨn gɨtɨk ep bɨmbi nameka. Tɨmbi Abrahamdɨ ŋambi gaut gɨtɨk wɨn Molomdok ep bɨmbi yandɨpŋuk. Yandɨpbi monɨk tɨpet slak kwelan yapɨkuk. Gan makauk gɨt meme wakɨt sipsip wɨnda boŋgɨpsɨnan sɨnɨk ep dombɨ tambɨpi tambon tambon ep sambaiŋguk. Tɨmbi monɨk gaut kɨmkɨmɨn panaŋ endɨ ep nanep pɨumbi Abrahamdɨ ep kleum ŋaŋgɨlɨŋ. Maimdɨ pɨsembɨ ŋɨlɨmbi Molomdɨ Abraham tɨmbɨm dou kamalam palɨmbi kɨlɨm bip kamsemsen wandin walɨ endoŋ indaŋɨmguk. Tɨmbi Molomdɨ Abrahamda ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Dɨk ŋɨndɨŋ nandɨ-kwambɨŋ dauka. Dɨkok komblingailɨ kwet no nɨsɨlok kwesɨ nɨm wandɨŋ yok wandin slak dou mɨlat tɨ-kunekalɨŋ. Ku ŋɨlɨmbi kwet molomsɨlɨ kena gwaŋgwasɨ sɨlanin kunelɨŋdok gɨŋgɨne sembi gwɨlat 400 wolok tuop yalamɨtnekalɨŋ. Gan kena gwaŋgwa sɨlanin kunekalɨŋ kwet wandɨŋ nasɨlok tambonsɨ wɨn natna ombɨ sembi yalamɨletat. Tɨmbi siŋgi kandaŋ dɨkok kombliŋgailɨ pɨlɨk-pɨlɨk wopumnat kwet walinin pɨm ŋanekalɨŋ. Gan dɨkta gwɨlat asup ku kɨndem dambi busukŋeŋgan sembɨmbi dɨkok bep paŋgai sembɨŋgɨlɨŋ eŋgɨt yousɨmbi, kombliŋgailɨ gep kɨndɨt taplinekalɨŋ. Ale, gwɨlat 400 walɨ taleukak, tɨmbi Amor nasi Kanan kwelan kuaŋ, endok kolansɨlɨ nak simba kɨmɨkut wolok plon tombekak, wolondamek nak tambonsɨ ombɨ semambi, dɨkok kombliŋgailɨ ŋandɨŋ undane bɨmbi, kwet ŋɨn mat kenekalɨŋ. Tɨmbi maimdɨ pɨ sembumbi, kwet kɨlɨm eŋguk, wolonda platik sɨnɨk tou mambenat gɨt kwet kambot wolok gɨnaŋ nanin gwe lambɨŋguk, walɨ indambi, gaut tambon tambon pakɨlɨŋ wolok boŋgɨpsɨnan ŋaŋgɨmɨk. Wɨn sandap woloŋgan Molomdɨ telak wɨndɨŋ plon Abram gɨt e-top tɨmbi, ŋɨndɨŋ nɨ-kwambɨŋ daŋguk. Kwet Isip tuk kandaŋ kusei kɨmɨpi ŋakap tuk wopum Yufretis wandɨŋ talelak ŋɨn, nak dɨkok kombliŋgailok gɨŋgɨt wɨsemlet. Wɨn endɨ Kin nasi gɨt Kenas, Kadmon, Hit, Peris, Refa, Amor, Kanan, Gilgas gɨt Jebus nasilok kwetsɨ wɨn nɨsɨlok kasɨlenekalɨŋ. Abramdɨ nɨŋaŋ kasɨleuktok Haga wɨn enlok tamɨn wakan tɨkeŋguk. Abramdok tamɨn Sarailɨ yamɨn papi gwaŋgwa no nɨm apmɨŋguk. Gan endok kena wembe sɨlanin Isip nanin no kuŋguk, koi Haga. Wala tɨmbi Sarailɨ Abramda ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Kawɨŋ, Molom en nokok sambatna masip mɨumbi yamɨn patetta tɨmbi, dɨk nokok kena wembenagɨt kumbi, endɨ gwaŋgwa no ap namek bek. Eumbi Abramdɨ tamɨnla nandɨŋɨmɨŋguk. Wɨn endɨ gwɨlat 10 wolok tuop Kanan kwelan kuŋguk, wolok siŋgi kandaŋ endok tamɨn Sarailɨ enlok kena wembe sɨlanin Isip nanin, koi Haga, wɨn Abramda mɨumbi naŋgɨp eŋgɨta kuŋɨpi gwaŋgwa mɨŋguk. Tɨmbi Hagalɨ gwaŋgwa mɨnjɨp tɨŋguk wɨn en ka-nandɨ daklembi, kusei kɨmɨpi molomŋɨn Saraila nandum pɨmbɨŋen tɨmbɨmbi, Sarailɨ Abramda ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Nokok kena wembe dɨkɨta kuuktok gamambi endɨ gwaŋgwa mɨnjɨp tɨlak. Wɨndɨŋ nandɨlakta tɨmbi, naka nandum pɨmbɨŋen tɨlak. Wɨn Abram dɨka tɨmbi endɨ wɨndɨŋ tɨ-namlak, wala tɨmbi Molomdɨmek gambekak. Eumbi Abramdɨ nɨŋguk, Nɨtek, endɨ dɨtnelok kɨkanan patak wɨn, dɨk wɨndɨŋ ba nɨtek tɨŋɨmeŋdok nandɨlaŋ wɨn kɨndem tɨŋɨmekaŋ. Wɨndɨŋ eumbi Sarailɨ Haga tɨ-lamɨlɨmbi molomŋɨn kak bimbi pɨm ŋaŋguk. Tɨmbi Hagalɨ kwet sɨlaninan ŋambi telak kwet koi Sul kandaŋ ŋalak wolok pawan tuk dai no tɨmbɨ indaumbi wolok palɨŋɨlɨmbi Molomdok eŋalolɨ endoŋ bɨmbi nɨ-nandɨŋguk. Sarailok kena wembe Haga, dɨk delok pap bɨŋ, tɨmbi bɨnda delok ŋauŋdok nandɨlaŋ? Eumbi tambane nɨŋguk. Nak molomna Sarai en kamɨsɨmbi pi ŋautok bɨm patet. Eumbi nɨŋguk, Dɨk bɨnambo undane ŋambi molomgalok kapmainan kayombɨnembi kukaŋ. Tɨmbi Molomdok eŋalolɨ ŋɨndɨŋ yousɨmbi nɨŋguk. Nak dɨkok kombliŋgai ep tɨmba inda sata sɨnɨk taumbi, endok kwɨnakwɨnasɨlɨ wopumda sɨnɨk taumbi, kwɨnakwɨnattok tuop nɨm. Tɨmbi ŋɨndɨŋbo nɨŋguk. Ale dɨk gwaŋgwa mɨnjɨp tɨmbi gwaŋgwa no apmekaŋ. Tɨmbi Molomdɨ dɨkok kɨtɨ blambla eŋga nandɨ-talelakta tɨmbi dɨk endok koi Ismael kɨtɨukaŋ. Endɨ doŋki moen wandin sama-samakgan kumbi ama gɨtɨk eŋgɨta kanjɨk tɨ-kuŋɨpi wekai dep yambɨ mɨsɨmbi giŋgiŋgan kukak. wolok siŋgi kandaŋ Hagarlɨ enla eŋguk, nak biaŋgan Kunum Yambat kaŋbi nɨm kɨmlet ba. Eŋɨpi Molom nindɨ manda nɨŋguk, enda koi ŋɨndɨŋ kɨtɨŋguk, Kunum Yambat nak nambɨlak en wakan. Wɨn kusei wala tɨmbi tuk ban kwet tɨpet koset Kades gɨt Beret wolok boŋgɨpsetnan patak wolok koi wɨn Kuŋgu Molomdɨ nak nambɨlak endok tuk ban wɨndɨŋ kɨtɨ-kɨtɨn. Tɨmbi Hagarlɨ undane ŋam pakap Abramdɨ gwɨlalɨ 86 tɨŋɨlɨmbi Hagarlɨ nɨŋaŋ apŋɨmumbi endok koi Ismael kɨtɨŋguk. Kunum Yambattɨ Abramgɨta e-top tɨŋguk. Abramdɨ gwɨlalɨ 99 tɨŋɨlɨmbi, Molomdɨ endoŋ indaŋɨmbi ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Nak Yambat gembɨ molom. Dɨk gɨnaŋga gɨtɨktɨ nak nep kwambɨŋ dambi, nep kɨmɨt-klembi kukaŋ. Tɨkap dɨk wɨndɨŋ tɨmbekaŋda, nak dɨkɨta e-top tɨlet wɨn tɨmba kwambɨŋ daumbi, dɨkok komblinŋgai ep tɨmba inda sakta sɨnɨk tɨnekalɨŋ. Wɨndɨŋ eumbi Abramdɨ mɨlelem tɨŋɨmbi kwelan gapok pɨumbi Kunum Yambattɨ ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Tɨmbi nokok kandaŋ e-top dɨkɨta tɨlet wɨn ŋɨndɨŋ. Nak gep tɨmbambi dɨk ama sambat asup sɨnɨk endok bepsɨ tɨmbi kukaŋ. Tɨmbi nak gep tɨmbam ama sambat asup sɨnɨk endok bepsɨ kukaŋda tɨmbi dɨkok koka wɨn Abram, wɨn bep loloŋ, wɨndɨŋ nombo nɨm elok. Tambon dɨkok koka komblin wɨn Abraham wɨndɨŋ kɨtɨlok, wɨn asuptok bepsɨ. Nekta, nak gep tɨmbambi dɨkok komblinŋgailɨ asup indaŋgambi, inda sakta sɨnɨk tɨmbi, ama sambat asup tɨnekalɨŋ. Tɨmbi endoŋnan nanin dɨwɨndɨ ama wapmaŋ indambi kunekalɨŋ. Tɨmbi nak e-top ŋɨn tɨmbambi papat kwambɨŋgan nak gɨt dɨk wakɨt dɨkok komblinŋgai ba dɨkok komblinŋgailok sambat komblin indata lonekalɨŋ, nɨndok boŋgɨpnɨnan palekak. Tɨmbi toptop manda ŋolok tuop nak dɨk wakɨt dɨkok komblinŋgai sɨndok Yambatsɨ kuutat. Tɨmbi dɨk man ŋɨn Kanan kwet ŋandɨŋ yok kulaŋ, ŋɨn gɨtɨk nak dɨk wakɨt dɨkok komblinŋgai dɨkok siŋgi kandaŋ indanekalɨŋ sɨndok gɨŋgɨt wɨsamambi, sɨndok gɨŋgɨt papat kwambɨŋgan pasamekak. Tɨmbi nak komblinŋgailok Yambatsɨ kuutat. Tɨmbi Kunum Yambattɨ Abrahamda ŋɨndɨŋ bo nɨŋguk. Dɨkok kandaŋ nak ŋɨndɨŋ ganlet. Dɨk gɨt dɨkok komblinŋgai wakɨt dɨkok komblinŋgailok sambat indata lonekalɨŋ, sɨndɨ gɨtɨktɨ e-top sɨngɨta tɨlet ŋɨn kɨmɨt-klenekalɨŋ. Tɨmbi wɨn kɨmɨt-klenelɨŋdok sɨndoŋnan nanin ama gɨtɨk endok pɨŋgɨpsɨ dɨptok gwɨlap wɨn pa dombɨnekalɨŋ. Wɨn nokok dombɨ gul sɨndok pɨŋgɨpsɨ plon patak walɨ sɨndɨ bo toptop ŋɨn kɨmɨt-kleaŋ wɨndɨŋ tɨmbɨ inda dakleukak. Sɨndok komblinsɨlok sambatsɨ komblin indata lonekalɨŋ tuop sɨndɨ enda ŋɨndɨŋ pa tɨsemnekalɨŋ. Sɨndok nɨŋaŋsɨlɨ indam palɨm sandap 8 tɨŋɨlɨmbi endok pɨŋgɨpsɨ dɨptok gwɨlap wɨn pa dombɨnekalɨŋ. Tɨmbi sɨndok kena gwaŋgwasɨla wɨndɨŋaŋgot pa tɨsemnekalɨŋ. Wɨn endɨ sɨndok isɨnan inda-indan ba sambat nolok nanin mɨnemdɨ ep tuakle-klen endok pɨŋgɨpsɨ dɨptok gwɨlap wɨn bo plon dombɨ-semnekalɨŋ. Wɨndɨŋ tɨŋɨpi sɨndok pɨŋgɨpsɨ plon dombɨŋgɨl patak walɨ wakan nokok toptop papat kwambɨŋgan patak wɨn tɨmbɨ inda-daklelak. Gan, ama nin endɨ dombɨŋgɨl wɨn nɨmnat sɨlak kulak, endɨ nokok toptopnalɨ nɨtek tɨndɨlok elak wɨn nɨm kɨmɨt-kɨlelak. Wala tɨmbi, ama wandisɨ wɨn, nisɨlok sambatsɨlok boŋgɨpsɨnan nanin ep kɨle-kokotok. Tɨmbi Kunum Yambattɨ yousɨmbi Abrahamda ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Tɨmbi dɨkok tamga Sarailok kandaŋ wɨn ŋɨndɨŋ. Dɨk endok koi Sarai nombo nɨm kɨtiukaŋ. Tambo endok koi komblin wɨn Sara. Nak enda gwɨlam tɨŋɨmetat, tɨmbi en tɨmbam dɨkok nɨŋaŋga ap-gamekak. Wɨn nak enda gwɨlam tɨŋɨmambi, endɨ ama sambat asup sɨnɨk endok meŋsɨ tɨmbi kuukak. Tɨmbi endok kombliniŋi dɨwɨndɨ ama wapmaŋ indambi kunekalɨŋ. Tɨmbi Abrahamdɨ kwelan kapok pɨŋɨpi enla eŋguk. Ba ama gwɨlal 100 tɨŋɨlɨmbi, nɨŋaŋ no gumaŋ indaŋmek ba? Ba Sara gwɨlal 90 tɨlak. Endɨ gwaŋgwa gumaŋ apmek ba? Wɨndɨŋ eŋɨpi kwarepmbi Kunum Yambat nɨŋguk. Dɨkok gwɨlamgalɨ Ismaellok plon palek ŋak. Tɨmbi Kunum Yambattɨ nɨŋguk. Nak enda nɨm elet. Wɨn tamga Saralɨ nɨŋaŋ no ap-gamumbi dɨk endok koi Aisak wɨn kwareplak wɨndɨŋ kɨtiukaŋ. Tɨmbi nak eŋgɨta e-top tɨmbetat walɨ papat kwambɨŋgan endok kombliniŋi endok siŋgi kandaŋ inda-ta-lonekalɨŋ endok wakɨt pa-semekak. Tɨmbi Ismaellok kandaŋ nak ikan nandɨ-gamlet. Wɨn nakmet enda gwɨlam tɨŋɨmetat. Tɨmbi en tɨmbam endok kombliniŋi asup indaŋɨmumbi endɨ inda-sakta sɨnɨk tambi ama sambat wopum tɨnekalɨŋ. Tɨmbi Ismaellok nɨŋaŋi 12 endɨ sambatsɨlok telak dama ama loloŋ wandin indambi kunekalɨŋ. Gan, nokok e-topna wɨn eŋgɨta nɨm tɨmbetat. Tambo gwɨlat noŋgan wolok siŋgi kandaŋ Saralɨ Aisak ap-gamekak. Tɨmbi nak gwaŋgwa en wakan eŋgɨta e-top tɨmbetat. Kunum Yambattɨ Abrahamgɨt manda eu taleumbi kak bimbi paikuk. Tɨmbi sandap wolonda Abrahamdɨ Kunum Yambattɨ nɨŋguk wolok tuop tɨmbi enlok nɨŋaŋ Ismael wakɨt ama dɨwɨn gɨtɨk endok ilnan kuŋgɨlɨŋ, wɨn kena gwaŋgwa enlok ilnan inda-indan ba mɨnemŋɨnlɨ ep tua-kɨlekɨlen endɨmbo ep kɨmɨn tɨmbi endok pɨŋgɨpsɨ dɨptok gwɨlap wɨn dombɨ-semguk. Wɨn Abrahamdok gwɨlal 99 tɨŋɨlɨmbi endok nɨŋaŋ Ismaellok gwɨlal 13 tɨŋɨlɨmbi sandap wolondaŋgan Abraham en wakɨt endok nɨŋaŋ Ismael ba Abrahamdok kena gwaŋgwaŋi sɨlanin endok ilnan inda-indan ba sambat no nanin mɨnemlɨ ep tua-kɨlekɨlen endɨ gɨtɨk endok pɨŋgɨpsɨ plon Kunum Yambattok toptop wolok dombɨŋgɨl wɨn tɨ-semgɨlɨŋ. Molomdɨ Salalɨ gwaŋgwa no apaplok e-kwambɨŋ daŋguk. Tɨmbi ama koi Mamle endok komba wopum asup pakɨlɨŋnan kandaŋ Molomdɨ Abrahamdoŋ inda-ŋɨmguk. Wɨn ŋɨndɨŋ: nain nola maim kwambɨŋ sɨnɨk deiumbi, Abrahamdɨ sel it yamanan pipapi deiu loumbi, platik sɨnɨk ama tɨpet gɨt no ŋasɨŋgan ilɨm yambɨŋguk. Yambɨm mɨlapi il yamanan nanin endoŋ woŋep ŋambi, wesembi giŋgiŋgan tɨ-semektok mɨlelem tɨ-sembi, kwelan gapok pɨmbi ŋɨndɨŋ enguk. Wopum, tɨkap sɨndɨ gɨnaŋ kɨndem tɨ-namaŋda, sɨndok kenanjɨ gwaŋgwa naka nandɨ-nambi, nokok itna ŋɨn nɨm maklenelɨŋ. Tambo tuk lakat gɨt-sam bɨumbi, sɨndɨ kesɨsɨ kɨndem wɨlɨpi, komba pitiŋ kapmainan pi pat-nandɨ tɨŋɨlɨmbi, sɨndok pɨŋgɨpsɨlɨ busukŋewɨn. Sɨndɨ nokok ilan bɨlɨŋda tɨmbi nandɨ-namumbi sɨpma platambi, ŋa nanaŋ lakat tɨke-bɨ samam na gembɨlamek, siŋgimek gumaŋ yousɨm ŋanelɨŋ. Eumbi nɨŋgɨlɨŋ, Wala, wɨndɨŋgan tɨ. Tɨmbi Abrahamdɨ plap sɨnɨk sel it gɨnaŋ lombi, Salaloŋ ŋambi nɨŋguk. Dɨk kɨlan nanaŋ sinjɨlok lɨk wopumdok tuop kɨlan kɨndem sɨsɨnɨk wɨn platikan tɨkembi gɨtɨk balɨm bɨnembi siu dewɨn. Wɨndɨŋ eŋɨpi makaut pakɨlɨŋnan woŋep ŋambi, makaut nɨŋaŋ gwak galkŋat no tɨkembi, kenan gwaŋgwala mɨumbi, wɨpi nanalok platikan tɨ-wɨlɨ dɨkŋeŋguk. Gaum dɨumbi, Abrahamdɨ gaum gɨt num kaik wakɨt nanaŋ numlɨ tɨndɨn wɨn epi, ama tɨpet gɨt no endok kuaŋjɨnan kɨmɨpi emguk. Emum naŋɨlɨmbi, Abraham en nanaŋ yousɨm emektok komba pitiŋnan ŋasɨŋgan ikuk. Amalɨ nanaŋ na-talembi, Abrahamda nɨ-nandɨmbi eŋgɨlɨŋ. Tamga Sala endɨ delok patak? Eumbi eŋguk, Sel it gɨnaŋ da patak. Wɨndɨŋ eumbi, endoŋnan nanin nolɨ ŋɨndɨŋ nɨŋguk. Biaŋgan sɨnɨk, gwɨlat nolok siŋgi kandaŋ nak undane bɨm gambamek, dɨkok tamga Salalɨ dɨkok nɨŋaŋga ikan apmum pakamekak. Tɨmbi Sala endɨla ama wolok siŋgin kandaŋ sel it yamanan ipi, manda eum nandɨ pakuk. Sala malam endɨ gwɨlat asup ombɨmbi ip gɨlɨk tɨŋgɨmɨk. Tɨmbi Salalɨ gwaŋgwa tɨke-tɨkelok nain wɨn ip apmakleŋguk. Wɨndɨŋda tɨmbi Salalɨ enla kwalepmbi eŋguk, Nak gɨlɨk tɨmbi pɨŋgɨpna ip jɨmbi taŋguk. Tɨmbi nokok wapatna endɨ bo gɨlɨk sɨnɨk. Nepek galkŋat wandin walɨ nɨtek tɨmbi inda-namek? Tɨmbi Molomdɨ Abrahamda nɨ-nandɨmbi eŋguk. Salalɨ nekta kwalepmbi ŋɨndɨŋ ek, Nak ip gɨlɨk tɨŋgut, tɨ biaŋgan gwaŋgwa apmet ba? Nak gan ba nandɨ, nak Molomdɨ nepek no gumaŋ nɨm tɨmbek no nɨm patak. Gwɨlat nolok siŋgi kandaŋ, wɨn nak nain kɨmɨlatnan nak undane bɨm gambambi, dɨkok tamga Sala endɨ nɨŋaŋ ikan indaum palmekak. Tɨmbi Salalɨ mɨsɨŋgukta tɨmbi e-kɨmɨt sembɨmbi ŋɨndɨŋ eŋguk, Nak nɨm kwalepmɨt e. Gan Molomdɨ nɨŋguk, Biaŋgan dɨk ikan kwalepmɨŋ. Tɨmbi ama tɨpet gɨt no endɨ mɨlapi walinin pɨ ŋaumbi, Abrahamdɨ ŋam telaknan yapɨlektok yanaŋgɨlɨmbi ŋaŋgɨlɨŋ. Ŋaŋɨpi deium pɨumbi, Sodom it kwet kaŋbi